นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุนะทิวะเส ในวันลูนรุ่งเจ๊า เจ้าก็เสวยเข้าน้ำแลโภชนาอาหาร อันมีรสาหลายประก๋านต่างๆ แล้ว เจ้าก็เอาลูกเต้าและเมียต๋น เตียวไปโดยหนตางเส้นใหญ่ อันจักเข้าป่าไม้ภาวนา เต้าพญาตังหลาย เขาก็มาจอมส่งเจ้า ตราบต่อเต้าเถิงไพร อันไก๋ได้ 15 โยชนาเป๋นตราน จะบอกยังมัคคาไปหน้า ไก๋ได้ 15 โยชน์ ฉันเดียวก็กล่าวเป๋นคาถาว่า ทาคันเต มหาราชา มะยะ มัคคา พรหมะนา อารัญญัง ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า อันว่าเต้าพญาต๋นใด แด่มีใจ๋ประโยชน์ มักใค่ออกบวชสร้างดงไพร เตียนย่อมไหว้เปียวไฟต่างพระเจ้า ตุกค่ำเจ๊าเอาบุญตี้นั้น ข้าแล ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า ตั้งแต่นี้ไปหน้า หากจะเข้าเถื่อนไพรมาวัน ก็จักไปหันดอยลูกนึ่ง จื้อว่าเขาคันธะ มาทนาอันสูง ปุ้นผ่อก้อยกาก้อนหินก่อเป๋นดอย ไก๋จ้อยว้อยนักแล มหาราชาเจ้า กันว่าเข้าไปเถิงตี้นั้นแล้ว จุ่งไว้หน้าเฉพาะเซิ่งหนเหนือดีแล้ว ต๋นแก้วก้อยเลียบไปโดยตี๋นดอยลูกนั้น ตั้งแต่นั้นไปหน้าเข้าเถื่อนผากะตางไก๋ ไก๋วอกวอกว้อยว้อย ก็จักได้หันดอยลูกนึ่ง จื้อว่าเวปุลลาราช อันมีรุกขาชาติหลวงหลาย เกิดยายใหญ่เป๋นถ้อย ดอกหยันย้อยแก๋มใบ แต่นั้นไปปายหน้าเข้าเถื่อนฟ้าคีรี ก็จักได้หันแม่น้ำเกตุมานที ตกตาดวังลึกหยาดยาวยากะไหลยาว เขียวจาวงาวจูก้ำ มีตังเต่าน้ำแลป๋าฝา เล่นรูผาเข้าออก หันตังนอกตังใน ตั้งแต่นั้นไปหน้าไก๋นักโจทย์ ก็จักได้หันไม้นิโครธต้นนึ่งลำงาม มีลูกจามหยันย้อย ลูกใหญ่น้อยแก๋มกั๋น กันพระราชาฉันลูกไม้อันนั้น กิ๋นอิ่มแล้วต๋นแก้วก้อยเตียวไป ดอยผาใหญ่เป๋นจ่อ ก้อนหินก่อแฮวสูงนักแล มหาราชาเจ้า กันว่าเข้าไปหน้า ก็จักได้หันดอย ก็จักได้หันเถื่อนผาลูกนึ่ง จื้อว่านาลิกา มีสกุณาน้อยใหญ่ หุ้มไฝ่ขึ้นนอนกอน หมู่กินนารีนารอน เสพสร้างอยู่ในป่ากลาง มัวเมามากนักแล ตัสสะ อุตตะระปุพเพ มุจจะลินโท นามะ โส สะโร ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า อันนึ่งจื้อว่ามุจจลินทาสระงามองอาจ มีหญ้าแฝดหยาดเหนือดิน ดอกโบนิลอยู่น้ำ ดอกป้านผำจังกร ไกรสรแลผางตบเตด โบปานเยดฟองลม หมู่นกจุงกิ๋นอาบ ร้องในสลาบดินข้างสระตี้นั้นมากนักแล ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า ปายหน้าแต่นั้นเล่ายังมี ก็จักได้หันสระโบกขรณีสี่แจ่งงาม ตุกแข่งปุ้นดู มีตังไม้จุมปูแลไม้ไข่ เกิดตี้ใกล้โบกขรณี อันมีป๋าแลเต่าน้ำ เล่นจูก้ำไปมา ดอกบุปผาเรืองเรื่อ เผยตุกเมื่อดูงาม เจ้าจุ่งแต่งอารามตี้นั้นดีแล้ว ต๋นแก้วไปบวชเป๋นจี ผลมันมี บ่ไร้ ลูกไม้หากปอฉันจาแล เต้าพญาตังหลาย ก็บอกหนตางไปปายหน้า หื้อแก่มหาสัตว์เจ้าแล จากนี้เขาจึ่งหาคนได้อยู่เฝ้าประตูป่าไม้ อย่าหื้อข้าศึกได้เข้าไปสู่ ထိုင်ၼႆ ၵူဝ်ပႆပွင်ၵႃႈတမ်းတူတ်ႈ ၵႄႇၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႇ တူၼ်ဝူတ်ႈပဵၼ်ၸီး။ ၵၼ်းဝႃႈတၢဝ်ႉၽယႃး သင်ႇသွၼ်ၸေႇတပုတ်ႉလီလႅဝ်ႉ ၵေႃႈဝႆႈသင်ႇတူၼ်ၵႅဝ်ႈ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းမႃး မီးၼမ်ႉတႃလႆလင်ႇ ရွင်ႉႁႆႈသင်ႇမႃးမိူဝ်း ဝၼ်း ၼၼ်ႉလႄႈ။ မႁႃႇသတ်ႉတူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈမႁႃႇသတ်ႉၸဝ်ႈ ၵေႃႈဢဝ်လုၵ်ႈတဝ်ႈလႄႈမေးတူၼ် ၵေႃႈတဵဝ်းပႆလူၺ်ႈႁူၼ်တၢင်းၵႆမၢၵ်ႈ ၵေႃႈပႆထိုင်လွႆၵၼ်ႇထမႃႇ တီႈၼၼ်ႉႁၢၵ်ႇၵေႃႈၼွၼ်း။ ပုၼတိဝသေ ၼႂ်းဝၼ်းလုၼ်း ရုင်ႈၸဝ်ႉ ၸဝ်ႈၵေႃႈဝၢႆႇၼႃႈသူႇႁူၼ်ၼိူဝ် လွႆၸုတ်ႉၸိူဝ်းႁူၺ်ႈယႂ်ႇ တၢင်းတႆႇလဵပ်ႈလွႆၽႃ ၵေႃႈလဵပ်ႈပႆမႃး လူၺ်ႈတိၼ်လွႆဝေႇပုၼ်ႇလပပ်ႉပတႃႇ လုၵ်ႈယႂ်ႇပုၼ်ႉႁၼ်ႈ တႆႇတဵဝ်းပႆ ၸိုင်ႇပႆထိုင်မႄႈၼမ်ႉသႂ် တူၵ်းတၢတ်ႇ ဝင်းလိုၵ်ႉႁၢတ်ႇယၢဝ်းလီ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၵေႇတုမတၼတီႇ ပဵၼ်သလၢပ်ႇ ၸဝ်ႈလူင်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉသႂ်ဝၢၼ် ၸိုင်ႇမႃးၵိၼ်ဢႃႇႁၢၼ် ဢၼ်ၼၢႆးၽၢၼ်းႁၢၵ်ႇၵိူဝ်လႅဝ်ႉ ၼၢင်းၵႅဝ်ႈၵေႃႈထွတ်ႇပိၼ်ႇၶမ်း ၽႃႈၶူမ်ႈလမ် ဝူတ်ႈၵဝ်ႈ ပၼ်ႁိုဝ်ႈၵႄႇထဝ်ႈၼၢႆးၽၢၼ်း ၸိုင်ႇသမ်ႉၶဝ်ႈလူင်လၢၼ် ၵႆသူတ်ႇ ၵေႃႈပႆရွတ်ႈမႆႉၼီႇၶူတ်ႈရိမ်းတၢင်း။ လုၵ်ႈယႂ်ႇၶၢင်ႉသုၵ်းမၢၵ်ႈ ၼၢင်းၵႅဝ်ႈႁၢၵ်ႇပႆၵဵပ်းဢဝ်မႃး။ ၵၼ်းၽရႃႇၸႃႇ ၵိၼ်ဢိမ်ႇလႅဝ်ႉ တူၼ်ၵႅဝ်ႈလူတ်ႈတဵဝ်းပႆ ၶဝ်ႈလူင်ၽႆးၸူႉၸွတ်ႇ ၵေႃႈပႆရွတ်ႈလွႆၵႅဝ်ႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼႃႇလီႇၵႃႇ တၢင်းႁိၼ်ၽႃ ပႆယၢၵ်ႈၽၢၵ်ႇတီႈၼၼ်ႉ တဵဝ်းပႆ ၵေႃႈပႆထိုင် မုၸ်ႉၸရိၼ်ႇတႃႇ တၢင်းၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၵႂၢင်ႈၵီႇရီႇ ၵေႃႈပႆထိုင် ပူၵ်ႉၶရၼီႇ သီႇၸႅင်ႇငၢမ်း တုၵ်ႉႁႅင်ႇသမိူဝ်ၵၼ်။ တတ်ႉသမိင်ႇ ၶၼေႇ သၵ်ႉၵၽဝၼ်ႇတင်ႇ ဢုၼ်ႇႁႃႇၵႃႇရင်ႇ တသ်ႉသေႇသိ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၽြႃးပေႃးထီႇသတ်ႉၸဝ်ႈ ၶဝ်ႈပႆရွတ်ႈပႃႇမႆႉယႂ်ႇလႅဝ်ႉ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ႁိၼ်ၵႅဝ်ႈ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပၼ်ႇလုၵမ်ႇပလႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်တီႈဢိၼ်းတႃႇထိ ရၢတ်ႈ ၵေႃႈရွၼ်ႉၵလၢတ်ႇၶႅင်မႃး။ တူၼ်ဢိၼ်းတႃႇၵေႃႈရမ်းပိုင်းလူလႅဝ်ႉဝႃႈ ၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႇ ၼေႃႇၵႅဝ်ႈပေႃးထီႇယၢၼ်ႇ ႁၼ်ၸၵ်းၶဝ်ႈႁိမ်းမပၢၼ်ႇပႃႇၵႂၢင်ႈ ပိူဝ်ႈၸၵ်းမႃးဝူတ်ႈသၢင်ႈၽႃႇဝၼႃႇ ၵူၼ်းၵူဢိၼ်းတႃႇၸဝ်ႈၽႃႉ ဝၢႆႇၼႃႈလူင်းၵမ်ႉသူမ်ပၢၼ်ႇၸႃႇလႄႈ ဝႃႈဢၼ်ႈ ၵေႃႈၸႃသိုင်ႈ ဝိသုၵမ်ႇမတေႇဝဝုတ်ႉ တူၼ်ၽၢၼ်ႇၽႅဝ်ႈသၼ်ႇယႃႇဝႃႈ လူရႃးတေႇဝဝုတ်ႉတူၼ်ၸလၢတ်ႇ တၢၼ်ႈၸုင်ႇလူင်းပႆၼေႇရမိတ်ႈ ႁွင်ႈဢႃႇဝၢတ်ႈသႃႇလႃႇ ဝႆႉႁိုဝ်ႈၵႄႇ ၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႇ ပီႈၼွင်ႉ ၼႂ်းတီႈတွင်ႉဝူင်းၵူတ်ႉၵီႇရီႇ ပိူဝ်ႈႁိုဝ်ႈပဵၼ်တီႈဢူတ်းၸႂ်ယူႇသၢင်ႈ ၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈၽႃႇဝၼႃႇ။ ၵၼ်းဝႃႈ တူၼ်ဢိၼ်းတႃႇသင်ႇလႅဝ်ႉ ဝိသုၵမ်ႇမတေႇဝဝုတ်ႉ တူၼ်ၽၢၼ်ႇၽႅဝ်ႈ ၵေႃႈသလဵတ်းလူင်းမႃး ၼေႇရမိတ်ႈသႃႇလႃႇႁွင်ႈသႂ်သူတ်ႇ ၵေႃႈၼေႇရမိတ်ႈၶိူင်ႈၼၵ်ႉဝူတ်ႈ ၶိုဝ်းပႃႇရိၶၢၼ်ႇ ก็เนรมิตหมากส้มหมากหวานกล้วยอ้อย ก็เนรมิตยังจงกรมน้อยแลตางเตียว ก็เนรมิตยังดงเขียวแลป่าไม้ จึงเขียนหนังสือไว้ว่า คันว่าปุคคละผู้ใดมีใจ๋มาใค่บวช สร้างผาโมทย์เป๋นจี จุ่งฮับเอาปาริขารรสีฝูงนี้บวชแล้ว จุ่งอยู่ในกู่แก้วตี้นี้ภาวนาเตอะ ก็ขับยังผียักขาแลสัตว์นานาฝูงหลาย หื้อเขาย้ายหนีไปเสีย วิสุกัมมะเตวบุตรก็เสด็จเมือสู่ผาสาทแก้วแห่งตน ก็มีวันนั้นแล ส่วนว่ามหาสัตว์เจ้าก็เข้าไปโดยหนตางอันปอรอยตี๋นผู้เดียวเตียวไต่ไหล ก็เข้าป่าไม้ดงหนา เจ้าก็หันยังศาลาใสเลิศแล้ว ต๋นแก้วก็คะนึงใจ๋ว่า ศาลาอันนี้นา รอยว่าเป๋นตี้อยู่แห่งนักบวช อันมาสร้างผาโมทย์เป๋นจีจาแล ว่าอั้นแล้ว เจ้าก็ยั้งไว้ยังลูกแก้วกับนางพญา หื้ออยู่นอกศาลาหั้นแล้ว ต๋นแก้วก็เข้าไปสู่ภายใน เจ้าก็อ่านดูหนังสือใสเบ่าเศร้า เจ้าก็ตรัสรู้ว่า อินทาเจ้าแต่งถวายทาน เจ้าก็อธิษฐานนุ่งผ้าเปิกไม้ ขอดเกล้าไว้เป๋นชฎา จัมมวาสี เอาหนังเสือมาปาด นุ่งผ้าย้อมฝาดเป๋นสม ตัดอารมณ์ขาดแล้ว ต๋นแก้วโลดยินดีว่า อโห สุขัง ปัพพัชชา ปรมัง สุขัง อวยหนอ อันว่าสุขคือปัพพัชชา นักบวชหากตัดปลิโพธ หื้อขาดเสี้ยงตังมวล ก็เป๋นสุขเกษมอันยิ่ง จึงได้จื้อว่าสุขในนิพพานเจ้าแต๊แล ว่าอั้นแล้ว ต๋นแก้วโลดออกมาหา นางพญาแลลูกน้อย อันเป๋นตี้ห้อยจิตใจ๋ สา มัทที อันว่านางมัทรี เล็งหันมหาสัตว์เจ้า อันเข้าเครื่องเป๋นจี เจ้าก็อัญจุลีขาบไหว้ จาใจ๋สาธุก๋าน นางก็เข้าไปอธิษฐานเอาศาลาแห่งต๋นแล้ว นางแก้วก็บวชเป๋นระสีนี ปุนนา เมื่อปายลูนก็บวชสองสลีลูกน้อย นุ่งห่มห้อยหนังเสือ จวนกั๋นนอนเหนือเฟือบ่มีสาด เฟือไม้ลาดรองนอน ยามนั้นนางมัทรีก็ขอพรซึ่งมหาสัตว์เจ้าว่า ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า ต๋นเปิ้งเก๊าจิตใจ๋ เจ้าอย่าไปหาหัวมันแลลูกไม้ จุ่งดูสองแก่นไท้โอรสมบุตราเต๊อะ ข้าหากจักไปหาหัวมันแลลูกไม้ มาเลี้ยงสามแก่นไท้จุวันจะแล แรกแต่นั้นไปปายหน้า นางหน่อหล้ามัทรี มีมือถือขอรีเกี่ยวลูกไม้ได้แล้วจึงนำมา สา ส่วนว่าพระกษัตราระสีเจ้า ก็ขอพรซึ่งนางหน่อหล้ามัทรีว่า ดูรานางมัทรีเอย เจ้าปี้จุ่งฟังตี้กติกา อันว่าสองเรานี้นา เรียกได้จื้อว่าเป๋นนักบวชแล้ว คันว่าตาวันแก้วตกค่ำจะแล้วจนต๋า นางอย่าได้เข้ามาสู่ศาลากูปี้เต๊อะ สา ราชมัทรี ก็รับเอาพรมหาสัตว์เจ้าว่า สาธุ อันนี้ก็เป็นอันดีนักโชติ ข้าน้อยโลดปฏิบัติตามจะแล ว่าอั้นก็มีแล แรกแต่นั้นไปปายหน้า อันว่าท้าวพญาสี่พระองค์ อันมาอยู่ในดงป่าไม้ อันว่าเนื้อนกอยู่ใกล้และไกล ในดงไพร 30 โยชน์ ก็บ่เคืองโกรธหิงสา บ่เวียบ่ราวีกันคาบ ตามสุภาพสภาษา เปื้อเมตตาธรรมแผ่รอด เขาบ่ขอดกรรมเวรก็มีแล ส่วนว่านางราชมัทรีราชินีขอดเกล้า นางก็ลุกเมื่อเจ๊าชำระกวาดเผี้ยวศาลา ก็นำมายังไม้สีฟัน และน้ำส่วยหน้า นางหน่อหล้าจมบาน ก็อุ้มเอาสองกุมารลูกเต้า เมือฝากไว้ในสำนักมหาสัตว์เจ้าจุวัน นางก็เที่ยวเสียมจอมมันจอดบ้อง กับตังคองใส่หมากกระเช้า นางเมือเอาห้อยบ่า เปื้อจักไปหาหัวมันแลลูกไม้ ได้แล้วป๊อกคืนมา สู่ศาลาพระเจ้า นางก็มาอาบสองลูกเต้าปุตตา จึงจักจวนกันมานั่งล้อม สามสี่พร้อมเพียงกัน กลางคืนฉันลูกไม้บ่ห่อนได้กิน เมื่อยังวันกินหัวมันต่างเข้า นางก็อุ้มเอาลูกเต้าผู้ทอน เล้าโลมนอนหลับม่อย นางก็นางเจ้าก่อยเอาบุญ หวังเป็นคุณปายหน้า นางหน่อหล้ายินดี ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แล ตมัตถัง ปกาเสนโต ปุนดีกลัวตัวเราพอสั่น ธรรมพระเจ้าสังบ่แบ่งปันสอง สายสนองธรรมพอเกี่ยวบ่จอด เสียงเรานี้แห้งหอดปานจักตาย ขอกินน้ำบวยพายแม่ออกน้อย อันมานั่งคาคอยอิงเสา เสียงเรานี้นาบ่ใสเหมือนดังพระปี้น้อยจุมอ่อน เสียงเราบ่วอนสักหยาด เสียงบ่หลาดกุมลึง เสียงเราบ่ปึงใจ๋แม่ออกน้อย อันมานั่งอิงอ้อยฟังธรรมแลนาศรัทธา วนปเว นิฏฐิตัง กิริยาสังวัณณนาวิเศษ จาห้องเหตุวนปเว อันประดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้ 97 คาถา อันมีอรรถะกว้างขวางงามเบาแล้ว ตี้สมณะศรัทธาและมูลาศรัทธาแก้วตังหลาย ปายบ้านตุ่งได้มากึดกุ่งตังธรรมเวสสันตรดงวิเศษ เปื้อหื้อปินนาบุญเขตไว้กับตน หุนภายในมีสาธุลงปินเก้ากว่า สิทธิ์โยมเจ้าจุตน หุนภายนอกมีแก่ลงปินเก้ากว่า สี่เศร้าเหล่าบ้านกรรมการและปออาจารย์ กับตังศรัทธาตายกา มนต์มากหากมาตัน มีเจตนาบานเบาแล้ว มีตังปอออกแก้ว แม่ออกแก้วนานาติสา ได้มาสาธุอนุโมตนาตานจาใจ๋ ปีติใสยินดี เจตนาดีตี้ต้านตังหลาย ได้มาตานมหาเวสสันตราราช อันมีคาถาอาจปอปัน มี 13 กัณฑ์จุจอด ต่อเต้ารอดเถิงมายังวันนาปะเวกัณฑ์งามจ้อยโจด อันศรัทธาตังหลาย ได้มาผารมหื้อพระมหา ได้มาเตศน์ผายโผดด้วยเสียงธรรม ด้วยระบำเสียงเบาใส จะจอนเสียงปากเบาอ่อนปุนฟัง เสียงเราเบาใสเหมือนดั่งเสียงแมงว้าง เสียงเราเบากว้างเหมือนดั่งเสียงมหาพรหม ต้านตังหลายจุ่งกลุ่มใจ๋ฟังไป กำนึ่งก็จักเถิงตี้แล้ววันนานา อันว่าวันนาปะเวกัณฑ์นี้นางามเบาแล้ว ตี้สามสี่เต้าแก้วเตียวไป ในดงไพรแก่ห้วยไม้ใหญ่สวยสัน กาหันลุ่มปะตีกิ่งป้อม น้อมเนิกลูกไม้เกิกลงมา ด้วยเตจาพระปิตาตนโปรด เตวดาไหว้หน้ารอคุณนา มาย่อยังมากาหื้อสั้น ดั้นป่าไม้เตียวไป ในวันเดียวก็รอดเมืองแก้วยอดเจตุตราชธานี แล้วก็เตียวเข้ากิริป่ากว้าง อยู่เสพสร้างปารามี ในปัณณาสาลาดีงามเลิศแล้ว ตี้ท้าวเวสสุกัมมาเตวบุตรหากเนรมิตแล้วถวายตาน สี่องค์คานท้าวราชก็นุ่งผ้าย้อมผาดบวชเป็นระสีวันนั้นแล ด้วยเตจาปารามีธรรมดงผาเสริฐ คือขอหื้อสมณะศรัทธาและมูลาศรัทธาปายวันตุงจุ่งอยู่สร้างเป็นดี กับตังแขกแก้วมีม่วนมาก ตี้ได้ฟังธรรมมหาจาติยอมือ มือถือเตียนและดอกไม้ คุกเข่าไหว้สาสา พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรแก้วเจ้าสามประก๋าน ขอหื้อศรัทธาตังหลายม่วนมาก จุ่งป๊นจากพยาธิโรคา สัพพะพยาอย่ามาใก้ สัพพะอันตรายปายใต้และปายเหนือ จุดเจอรอดหนใต้ จาใจ๋รอดวันตก หื้อได้หกหนีกว่าหน้า อย่าได้มาค่ำคาราวี สัพพะเวรีไก๋จาก หื้อได้ผากเสโต จึงจักโจกั๋นอยู่สร้างสาสวาดี มีตีฆาอายุยืนยาวมั่นเต็ง 120 ปี๋จึงอยู่เพ็งเป๋นแดน นอนหลับก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน แป๋นมือก็ขอหื้อได้เงินล้าน หื้อได้อยู่ต๋ามใฝ่อ่างกาต๋ามบุญ เติมแถมส่งปานปารามีแห่งต๋นไปจาใจ๋ เป๋นตี้เข้าใก้แก่มหานิรปานแลเตอ ก็เสด็จบูรณะมนต์กาละบนเต้านี้ก่อนแล